Shvngbe kaq svng pàmvrà. Deni taq lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshér wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mè í we Saint Helena ò lvpat mvshér svng vshìlv́m wa í. Saint Helena nø gv̀mzø̀ koqkv́m pè Constantine ò angmè íe. Ang nø dòng nøt mvcø̀n shìvl we nvng cipshì we nøt mvcø̀n vl we tiq gǿ gø íe. Saint Helena nø Dioscorus Sildus wáshì dvgvp ang nø chø̀m vsúngshú tiq gǿ ku Bethany taq vl yà ngì. Nícé nøng vlé ráì mèpvng ang nø gv̀mzø̀ koqkv́m bø̀n ráì móng lvmang rì rvtnø angní nø vkang vdu yà ngì we ínìgø angcè Constantine nø angmè Helena nvng tiqdø vl ráì we íe. Wervtø̀ wervtnø angcè pè Constantine gv̀mzø̀ koqkv́m bø̀n ráì we kvt angmè kaq svng dvgùng shvring weí vmíng vyarì svng gø tvlē yà ngà. AD 313 nøng Maxentius rì svng gvzvt dv́ng lún bǿà mèpvng ang nø kv́m vsvng tiq gø bø̀n ráì kv́mnøt tvrà svng dvtit tvlē we tvrà taq Saint Helena nø nøt mvcø̀n góng shvngbe dvzaq dvkv́ngshì ráì we tiq gǿ gø íe. Ang taqkèní Europe móngdàn rì taq noqngø̀m tø̀ngnø rì gø gvzà vrvng rá we íe. Ang lvpat shvngøtcé ní nǿng taq shànshér we shvrà í we Jerusalem svng di nø vriq yà ngà. Ang taqkèní Bethlehem taq vl we Yesu angmè shøq we angni svng dvgùng shvring we ku kèní we shvrà taq Mari lóngbuq tiq lòng gø vrvng rá we íe. Roma taq vl we angò koqkv́m kó svng gø noqngø̀m tø̀ngnø tiq lòng ku Santa Cruz in Jerusalemi wa nø ling rà deni bvt høqshaq we noqngø̀m tø̀ngnø vdòngø Yesu Kristuò wulgáng nvng Pilatuí vrū yà ngà we vrū gø̀m svng we shvrà taq gà lò we svng gø shá lúnshìe. Saint Helena nø rvmø̀ paqzí vdè rì shǿngkø̀m rvmø̀ bv̀nlì wam we vsvng rì shv̀mshì mv́n vsvng rìò vlǿmrà shànshér vsvng tiq gǿ ku dvgùng shvring rá we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.